Yin swatx'ilal hoqon txajloq yin b'ay ti' hoqon lok'tej yib'an stxajeb'al, yujtol chi yut heb' komam kichmam. Yet stxajeb'al chi txajli heb' yuj sq'anon heb' mimank'ulal ta maj ajamoq ya'on heb' koch jun ab'ix ek'toq yet maj aj ixim awal. Pero nani chi sq'an heb' yuj wal Dios b'ay heb' b'aytaq xon lowtej yib'an. Xon lowtej yet yib'an k'al yetoq k'al awtz'um yet komam kotxutx, pax heb' naq mulnajwom, hoq koq'an miman yuj wal Dios b'ay heb' naq xyaq' naq stiempo, xyaq' naq smulnajil yin kotx'otx' ti', y b'ay pax heb' juxhtaq. Porque nani manxa lajanoq ch'un yaj ixim awal axka yin payxa, a yin payxa mimeq ch'un yaj ixim ajan, pero a pax nani yalixh xa chi yun, yalon heb' xin. Pero nani b'ay Tz'uluma', tzetal chi jal b'ay heb' jet kuywomal, chi jil nani ton he tx'oxoni tzet chi yun yawon heb' komam jichmam ixim awal, y tzet lojal xhewatx'nej b'ay heb' cham mulnajwom chi jil jantaq tinani'. Yin lob'ejal, a max ja'iltoq ub'al max jaw yin kotx'otx' ti', ka max ja'iltoq k'ax yin uk'ejal ixim way uk'eja'. Xon lowtej yetoq, porque yin k'ata' kopayxa tu' an ub'al yetoq xan tx'ix, chon lowtej yetoq cham komajan, heb' cham juxhtaq ti', yetoq k'al heb' q'opoj ti' la chi swatx'nej heb' tx'ix, chi yat heb' way uk'eja' yet chi juk'ej, yet como yet chi jay kotaq'in ti'al, este, yet pax yet chuman chon lowtej yetoq pax heb', yetoq heb' cham juxhtaq yin komajan ti' la. Chon lowtej yetoq k'al heb'. Axka kolob'ej yin jet tx'otx'alil chi k'ib'aj ti', más watx' pax sloji, axka tu' yin pax slob'ej heb' moso. A jan tu' a chon yetneni, a pax kolob'ej yin kotx'otx' ti', watx' paxoq. Hoq jik'atoq kob'eyb'al k'ata' koch payxa, porque slealil jan ay k'ata' jun krusal, chi koq'an kopermiso b'ay kowitz ak'al, b'aytaq hoqon low yetoq, b'aytaq hoqon xew k'al yetoq, b'aytaq hon xew k'al yetoq, yetoq ajatx'oj, chon tzaloji yet ch'aytoq ixim, este, yet ch'awaltoq ixim, chon tzaloji yet chi aj jun jajan, yet chi yal heb' anima xin, ochi chi yili ok jun ixim ajan nani', kaytu' chi jut ek'oq, chi koq'an kopermiso, hoq koq'an k'al ka, este, syujwal Dios b'ay kowitz ak'al, y pax heb' chi jochej, k'am chi jochej, que k'am chi k'ixwi heb' ya'on ok kopichil yet kokonob' ti', porque este, aton yuj tol chi kotx'oxon el yet kokonob'. Aj Tz'uluma' hon, yowalil k'ata' jik'atoq jun q'anej k'ata' sb'eyb'al k'ata' koq'anjob'al, yowalil porque ay kotxutx ixnam ichamil yet chi jal jun koq'anej yet español, más yajawiloq, si simplemente sb'eyb'al k'ata' yawon heb', porque ay jet animahil k'am chi yab' jan español nani, yowalil hoq jal k'ata' jun q'anej k'ata' yet k'ata' ko Tz'uluma' ti' yetoq k'al jet animahil. Jalej koti' ayon komasanil, jalej koq'anej, kokuyej kob'a komasanil, jalon k'al koti' yetoq k'ax yin q'anjob'al. Este, b'ay heb' jet kuywom, tol chon tzaloji yet ch'aytoq jun ixim awal, chon tzaloji, ix jab'ej kob'a yetoq k'al jet animahil axka ti' la, chi jil aytoq kob'a yetoq pax jin kob'a axka ti' la, hoqon tzalojoq yet ch'aytoq ixim, hoqon tzalojoq, hoqon low yetoq heb', hoqon tzalojoq, jun pues vaso juk'a' yetoq heb' juxhtaq, yetoq heb' janab'. Y axka ti' kay chun slajwi jun ko actividad chi ja' ti' tzet chun yawlay ixim awal. A jun ab'ix ti' ch'eltoq yin sb'i Konob'al Ti'ejal Q'anjob'al, Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.